Jukia rugono muntu wangu, nkugwate ugeni kairi kiri mubango jwa Cietu na Kamanontu Itu Mwari, na inkumenya withiirie nontu nukumbona, na ni untu numbite kwimenyera na mpanga iiji igwete nthiguru yonthe igwitwa, uria igwitwa COVID-19, kana uria ukenda kumita koronia, korona, korora. Kwi ngwitikia niumenyerete nontu nombene na twina rwaria ruru. Uni nagwe. Nkuthomere karugono kagoni na nthiomi mwanya mwanya, na irugono igitue o kairi, na irugono rwithira rwina mataro kana nkuagaya, injaga kana rukwathakirira, kenda umba kwimenyaniria na baria ukaranairie nabo kana baria bacitaga achore baku. Rugono ruritwa Mwarabu na Nkamira. Rumite kiri yuku rigwitwa Jukia Yuku Kathome, indi ingono cietu cia Kimiru cia karaja. Arabu baturaga maemene. Kairi ni barithagia nkamira. Ntuku imwe, Mwarabu ni ambire kiema kiawe, na aratonya ugoro kenda amama atigite nkamira yawe oome. Utuku kuragea mpio mono. Nkamira ireera mwene, "Ai, itwaba, utimbitikirie ntonyatonye iemene no mutwe tontu mpio ii ni mbii kiaba." Mwene aretikiria akiugaga, "Indi no mutwe jwaku junka tontu kaema gaka igakanini bamo." Aya. Kagita kathira, nkamira iraigua mpio nkuruki, irauga, "Kinya nkingo aba, utimbitikirie kinya yo." Waigua mantu? Mwene ari na toro na arenda kurega, indi untu bwa kiao aretikiria. Utuku gatigati, mwene arokua kairi ni nkamira igitonyagia mwiri jwayo junthe na ikimwiraga, "Uni aba ndiona ibwega uume buru, uume, uume kaemene gaka, niuntu gatiumba gutung'ana tu bairi igakanini." Keke, keke, aigua mantu. Nandi ni nkamira, imwira kaema karia irombere itonye mutwe aki, yatonyithia mutwe, athinga twi nkingo, yatonyithia nkingo, nandi ti iu yonthe. Nerera Mwarabu, "P.O. Box, kaja, kaba, ugokare ome nontu kaema gaka gatiumba gutung'ana igakanini." Muturirene itwithairwa twina antu ja bau kana mantu ta jau jaikarikaga, na ibwega tukethirwa twina kirira kana tukirikanaga mantu jaria janakarika jatigatukarikire kairi. Ibwega na kuririkania o kairi wite na mbere kumpuma nyuma kana kunthiata kiri Twitter, Kamanontu Itu Mwari. Kethira waona video iji kiri Facebook, no like page yakwa ya Kamanontu Itu Mwari, kana wende Facebook page yakwa ya Kamanontu Itu Mwari. Na kethira tugwatanirite nagwe aja kiri YouTube, winye subscribe na wende video, na umisambaze kiri achore baku, nikenda Kimiru gietu gikamenya gukura, atukwire Kimiru amwe. Ibwega, na ukare wi thayu. Nkanya.